Представьте, церан меттана масала лаьтташ ву-кх со, цхьа нохчи ву иза, ден цхьа да-нана а ду цуьнан, ден цхьа дӀа а хӀоьттина, гӀала юккъехь лаьтташ ву-кх иза. Раз аьлла, цхьа красный там, красным аццаг цига чекхвер а вац, цхьа моргающий цхьа агӀо лаха еза-кх цо, и дац. Даже хилийта красный чекхвели иза. ТӀаккха по уголовному кодексу хир ду, я хӀун ду церан, короче, там, по этим, и штрафаш, короче, цхьа по закону ду-кх церан, ду, и там штраф 1000 рублей ю-кх хьуна, масала, на красный проехать, да, дика ду. Представь, ден цо хьо саца а вой, я Украине дӀавуьгуш ву-кх со. Хьуна лаахь, ца лаахь, типа, хьавалаве боху. Тамашийна болх буй. 1000 рублей дац, и хьаэца дезаш ву хьоьгара и государство, да? ХӀан-хӀа, боху цо, 1000 рублей тут болх беш дац. Кхуза хьо Украине вахана вала везаш ву. Хьайн когаш дахийта дезахь, куьйгаш дахийта дезахь, цул тӀаьхьа хьоьга хоьттуш а дац. Валлахьи, чӀогӀа тамашийна хӀума ду иза. ТӀаккха шуьга хӀума дӀа ца кхаьчча, шу хӀинца а ца кхетта, шуна дин ца девза, ва шуна ца хаьа, шу просто и хьула цхьа хӀума ду-кх, цхьа уггар диканиг иза ислам дин ду. Юха цул тӀаьхьа цхьа гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла бохуш, цхьа хӀума ду, нохчалла бохуш. Ва цул тӀаьхьа просто человечность бохуш хӀума ду-кх, керстанеха а хуьлу-кх иза. Не, это цхьа керста стаге дичи, да не, это кощунственно, это ненормально бохуш дац, иза лартӀахь ма бац, и нах, и хӀума лелош берг бохуш. Цхьа керстанех дай цхьа кхетам бу-кх, человечность бохуш, дуй? Валлахьи, ва шуьгахь иза а ма дац тӀаккха. Дин-м шуна вообще гена ду, ислам дин бохуш дерг-м, иза уггар дика хӀума ду. Иза-м шуьгахь муххале а ма дац, иза-м шуна вообще хьожа а яц шуна хьакхеташ цигара-м, дуй? Просто человечность бохуш долу хӀума. Ва лартӀахь волу, типа, керста вац гӀазкхи, цо эр ду-кх. Делахь, Путин, ас бийр бац хьуна хӀара болх дац, типа, хуьлий, хӀара 1000 рублей со штраф тоха езачохь, ахь соьга, типа, хьа а лаций, короче, Украине чу кхосса боху, типа, лартӀахь-м дац хьуна, Володя, короче, дӀавур ма ву дац и Ваня. А шу ден Мухьаммад, Хьасан, Хьусейн бохуш, да, цӀераш йолуш нах ма ду шу, бусалба нахана юкъахь хьала а кхиъна, и хьехамаш хаза а хезаш. Ва шу ма тамашийна нах ду шу, да. ТӀаккха шух къинхетам муха, шух къа муха хета, допустим, шу дайчий, шу лазичий, масала, бан вай. Шух тӀаккха къа а ма ца хета дац. Цу къоман шу деза а ца деза, я къа а ца хета, доӀанаш деш бу нах ден, тысячами нах, хӀора ден денахь. Я АллахӀ, дера, хӀара хӀаллакве боху шу цӀарца тайпа. И доӀанаш-м, алхьамдулиллахӀ, шуна доьлхуш ду. Шу и цамгар шу хьакхочу, и самый боьха цамгар шуца ма ю. Шу я могуш а дац шу, я шуьгахь ден, я доьзалца ден проблема шу, шу дӀахеттинарг дац, валлахӀи, дац и, шу и пирчи, хӀунда ден ши и нах хьийзош боху шу, и саг, и боьха болу мел беш ву, шу семья чохь ю-кх бардак, шу йиша, ваша, АллахӀ дац, цхьа неӀалт даханарг шуна дуй. Цу нехан, цу наха дина долу доӀанаш, цуьнан жоп луш ма ду. Обязательно шу тахана делла дӀа ца довларх, шу шаьш ма дац, шаьш балхах ден, шайн некъах ден, даккхийрий дуьсуш а.